Sub'an aj o che b'aj oq'. Oqtxi' che qb'iyix b'ix che qchman nchq'uma' qa at tuq jun q'i'al nxik aq'unon chetz chaq'un o ul tx'otx', cha'oj tpon nik'ajchaq q'ij nche qeten tuq wa'il chchaqil jun ch'in nqet tuq chb'ichk'a' chq'aq' tzan tox chmeq'tza' chwe' tjaq' te sii' qa stzi' jun a' tzan chwa'an. Cha'oj chwa'an te q'i'al che txq'anch xjal aj chxjalil nche pon laq'chet chaqil chi'j, nche kayin ti' nchwa'a' b'ix nche cha'on ti' nchq'uma'. Titza' nche tze'en b'ix b'an nche chalaj cha'oj chwa'an b'ix chimo' chib' tjaq' te tze'. Cha'oj tmankun chwa'an che q'i'al nche jaw wa'let tuq aj tuj te temb'il b'ix nche xik aq'unon. Yaji' jun xjal aj nkayin tuq chi'j oxcha'oj jun xuj b'an neqmik b'an n'oq' chi jun nim ta'al twitz: Ay, ay, ay. Te ichan otzaj b'aj b'ix otq'umaj: ¿Ab'l aj xuj? Te ichan oqeten cha'ul nim b'ix ob'isuj b'ix otnimsaj tk'u'j tzan xik kayil aja' che q'i'al eqeten wa'il, stzi ntzaj tuq te xtxilinkub' te xuj aj n'oq'. Aj tpon tzi tetz k'ontil ab'l owok tnoj titza' jich omeltz'jik tuj te temb'il aja' tetz n'aq'unan. Aj tpon te ichan tuj te xtx'otx' oxik xcha'o' jun ch'el aj xuj b'an neqmik, te xuj b'an n'oq', b'an nxtx'aye' b'ix b'an nk'alun ta'al twitz tzi ntzaj txlinkub' aja' che q'i'al eqeten wa'il. Te ichan ojaw q'ojlik: ¿Ab'l aj xuj ni? Te ichan owok ten b'ix oxob' b'ix otq'umaj: ¿Ti' tzun aj ni'n? Yaji' ox wa'q jun ch'el tuj te temb'il b'ix k'ontil owok noj titza', ale'x oqeten txanq'a'l x'an wab'j, sub'an, txwen, ich b'ix chenq' aj okaj chwa' te q'i'al tuj te tza'j b'ix tuj txanq'a'l. Ax at tuq sanik tajsik te xtx'anqa' sub'an. Te ichan omeltz'jik tuj xtx'otx' b'ix oxik tq'uma' tuch'i' chaqil aj nch'ik. Yaji' chaqil oxik xcha'o' jun ch'el aj twi' te xuj b'an oq', chaqil exik kayil ti' nch'ik, ab'l aj xuj aj b'an oq'. Aj chpon tuj te temb'il k'ontil ab'l tuq atqet tzi, ale'x otzaj chik'amb'a' xtx'anqa' te sub'an. Yaji' ate' sub'an ojaw chin b'ix che q'i'al k'ontil tuq nxik che'e' ab'l aj nsich'in b'ix at tuq x'an sub'an aj okaj chxon che q'i'al tjaq' te tze', k'ontil tuq eb'ajil b'ix b'an tz'il tuq jet chok, a'e' tuq che xtx'anqa' wab'j nche oq'. ¿Tistil ntk'ulu' aj ni'n? Te qwe aji' tetz swal qnab'l aj xjal nya'tx b'a'n nchk'ulu' tuch'il te wab'j. Xchik qin chaqil te xtxjanb'il wab'j ochq'umaj, welal qxtx'ajo' b'ix cha'oj chmeltz'jik che q'i'al oxel qcha'o' tistil okaj chxon che xtx'anqa' wab'j b'ix che okel qili'. Jun chq'ij atqet tuq te ichan tuj taq'un, ejaw kanet che aj q'i'al wa'il tuj te temb'il b'ix che ok q'anch xjal oxik chcha'o' chetz: ¿B'anix? B'a'n, b'ano', owaj chtzaq'b'e'. ¿B'a'n tzan ewa'an txq'anch wab'j? Pixon, chq'umaj che q'i'al, oxik chwa'a' che sub'an aj okaj chxon. Aj chsi'en che q'i'al aj echa'on owel chsu'u' ti'j. ¿Ma qet tuj ewitz aj wab'j? B'an tb'anil, b'an tzinsj te wab'j, chq'umaj. K'on tz'ex exon che xtx'anqa' wab'j aj sub'an, txwen, pixton b'ix chaqil aj te qnan tx'otx' ntzaj tsi' qetz. Che wab'j itz'oje' b'ix tzjawel chik'o' chetz o che oq'il, at ja' nche oq' naqex tal xuj qa tal k'wa'l naqe te jun xjal ma nim.